ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስያትና እንዴ እትሌኩም እግለ ሳዐት እለ ለዳለ አኽባር እቀርብ እልኩም። ተፋሲል አኽባር። 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤሪትርያ ዲብ ቀበት ዐድ ወኻርጅ እብ ሐበን ዛይድ ዘከረት። ማሌ ፈጅር ሳዐት 8 ሱብሕ ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመራ ዲብ ለገብአት ዲብ ከሪ ዕንቦባ ሌጣ ለተሐደደት መናሰበት ፊቃዶ ረስምየት ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ሕዝመት ዕንቦባ ከራ። እት ኩለ አቃሊም ዐድናማ ለናይ ዝክረት መራሲም ዲብ መቅበራት ሹሀዳእ ዕንቦባ እብ ክርየት ቱ ለገብአ። ማሌ አድህር አክል ሕስ ሳዐት 1 ክምሰል ተመት ህዬ፣ ለልሙድ እብ ክርን ገቢል ወትልፍዝዮን ኤሪትርያ ሙባሽር ለልጠለቅ፣ እት ቀበት ዐድ ወኻርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ዲብ አብያቶም እንዴ ህለው ለሻርኮ ዲቡ፣ እብ ሽዑሮም ሹሀዳሆም ለፈቅዶ ዲቡ፣ ናይ ሐቴ ደቂቀት በርናምጅ ዝክረት ሹሀዳእ ገብአ። ዲብ አቃሊም ግብለት፣ ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ዐንሰባ፣ ጋሽ በርካ ወግብለት በሐር ቀያሕ ማሌ ለሀ ዮም 19 ጁን ሸዐብ ዲብ አብያቱ ሸሜዕ እንዴ አብርሀ ሹሀዳሁ ዲብ ፈቅድ ክምሰል አምሳ፣ ማሌ 20 ጁን ህዬ እብ ደረጀት አቃሊም ዲብ መንደፈራ፣ ባጼዕ፣ ባርንቱ፣ ከረን ወዐሰብ ለገብአት ዲብ ክርየት ዕንቦባ ሌጣ ለተሐደደት ዝክረት መስኡሊን ናይለ አቃሊም ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ ዕንቦባ ከረው። እሊ ከም እሊ ዲብ እንቱ፣ ኤረትርይን ስካን አቡዘቢ ወዱበይ እማራት እታ ክምሰልሁማ አዳውሐ ቀጠር ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳሆም ሐበን ፈቅደዋ። ለእብ አብርሆት ሸሜዕ ለገብአት ዝክረት ምስል ለህሌት ሓለት ገሽለት ኮሮና፣ ቃኑን ናይላ ለነብሮ ዲበን ድወል እባ ለሰምሑ አግቡይ ክምሰል ገብአት ምና ድወል ለበጽሐተነ ሐብሬ ትወዴሕ። ዲበ እብ ሕድድት መሻረከት ለገብአ በርናምጅ 20 ጁን ሸሜዕ እብ አብርሆት ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ እግል ሹሀዳና እንዴ ደዔና ፊናሆም ዲብ ፍዕል ነውዕል። እተ ክምሰልሁመ ዲበ ሐልፋ ሄራር ነፍስና ለእንፈትሽ እተ አምዕል ክምሰልታ ለሸሬሕ በርናምጅ ቀደማ። ዲበ አቅሊም ዐንሰባ ዲበ ሐልፈት ሰነት 2019 እግል ዓይላት ሹሀዳእ 28 ሚልዮን ነቅፋ ደፍዐት። እብ አሳስ ሐብሬ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ለደፍዕየት ዲበ ሰዕ ምዴርያት እግል ለህለየ ዓኢላት እብ ሕሳብ 500 ነቅፋ እት ክል ወሬሕ ለትደፈዐት ተ። እምበል እሊመ፣ ዲበ ሐልፈ ሐምስ ወሬሕ ናይ ዮም ዓመት ዲበ ቀበት ዐድ ወኻርጅ ለነብሮ ሕሱራም መዋጥኒን እበ ለነስአዋ ምስዳር ራዕዮት ዓኢላት ሹሀዳ ዝያድ ሐቴ ሚልዮን ወአርበዐ እልፍ ነቅፋ ክምሰል ደፍዐው ለሐብሬ እብ ተውሳክ ትወዴሕ። ረፈዕ ዓይላት ሹሀዳ እግል ሕኩመት ሌጣ ለልተረክ ጋር ሰበት ኢኮን፣ እግል ዓይላት ሹሀዳ ለረፍዖ ጀሃት በዝሖ ክምሰል ህለው ለሐበረ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት፣ እሊ ምን ደሚር ወጠንየት ለትበገሰ ፍዕል ኬር ክሉ እግል ልትለዩ አትፋቀዳ። ሕኩመት ኤሪትርያ እት ክል ወሬሕ እግል ክል ሸሂድ 500 ነቅፋ ሰዳይት እግል ተሀብ ምን ተአነብት፣ እተ ለሐልፈየ 15 ሰነት ሌጠ ሐድ 5 ቢልዮን ነቅፋ ክምሰል ደፍዐት ስጅል ውዛረት ዐመል ወራዕዮት እጅትማዕየት ወዴሕ። ዲብ ምዴርየት ሐልሐል ዲብ ዮም 16 ጁን ለዘልመት ዘሀይፍ ወበረድ ለተሓበረ ዲበ ዝላም ድቅብት ዲብ መባኒ ወዝርአት ደማር ክምሰል አጅሬት ወኪል ኤሬና ምነ ምዴርየት ሐበረ። እብለ ብቆት ጠቢዐት ሰዕ አብያት ሰከን ዲብ ለሀግግ ዚንጎታት ናይ መአንብታይት መድረሰት ሸሂድ ዐብደለ ዲጎል ህዬ መልጠጣ። እምበል እሊመ፣ 10 ሄክታር ማሼላ ወ2 ሄክታር ሐምሌ በረድ ዲብ ልትደመር፣ ዲብ ዕጨይ አራንሺ፣ ትፋሕ፣ ለይሙን ወማንጉስ መደረት እጅሪት ህሌት። መስኡል መክተብ ሐርስ ናይላ ምዴርየት አሰይድ ወልደንክኤል ብርሃነ ዲባ ለሀበየ ሐብሬ፣ እት ክል ሰነት እላ ለትመስል ብቆት ክምሰል ትትርኤ ዲብ ሸሬሕ፣ ዲብ መአንብታይት መድረሰት ሸሂድ ዐብደላ ዲጎል ለጀሬት መደረት ዮም ዓመት እግል ሳልስ ኢነታ ሳድፍ ክምሰል ህሌት ወደሐ። እት ዮም 14 ጁን ዲብ ምዴርየት አስማጥ እባ ጀሬት እላ ለትመስል ብቆት ዝላም እብ ዘሀይፋ፣ ዲብ መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት መድረሰት ጃኒ ገሌ ደማር ክምሰል አጅሬት እንዴ ዘከረት ተሐልፍ። ዲብ መዲነት አፍዐበት ለሸቁ ሸቃላ ፍራዐት ውዛራት ወብዕዳት መአሰሳት ሕኩመት ለአትፋገሮ 12000 ነቅፋ እብ ግሩሽ እግል ሰማን ሬፍዐት ለአለበን ዓኢላት ሹሀዳ እግል ልትሀየብ ክምሰልቱ ተሐበራ። እሊ ዲብ ሰልአስ ክፋል እብ 4000 ነቅፋ ለልትሀየብ ግሩሽ፣ እስክ እላ ለአወላይት ክፋል ዲብ ፍዕል ክምሰል ወዐላ፣ ለተርፋ ህዬ ለከስሶም እግል ልትሀየብ ክምሰልቱ፣ ምን መመቅርሐት ናይላ በርናምጅ ሻብ አሕመድ እብር ሸርሐ። እምበል እሊ፣ እግለ ዓኢላት ዲበ ብንየት ወአስነዮት አብያት ወብዕድ ለለትሐዜ ሰዳይት ዲበ ራቀቦት ወዲበ ስድየቶም ለትበገሰ በርናምጅ ክምሰል ሀላ ለሸርሐ ሻብ አሕመድ፣ ዲበ ለመጽእ ወቅት እግል ብዕዳት ዓኢላት ሹሀዳእ ሕድ ለትሸቢህ ሰዳይት ክምሰል ገብእ እግሎም ሐበረ። ሙዲር ምዴርየት አፍዐበት አሰይድ አሕመድ መሐመድ ኖር ረጀብ እተ ለሀበያ ሐብሬ፣ እግለ እብ ሸቃለ ሕኩመት ለትነስአት ምስዳር ሐመዳ። ከሐይሳም መተንስያትና እግለ ሳዐት ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ አትማምና። አዜ ዲብ በርናምጅ ፋግዖት ዐዴኩም።